Nak bikin ke apo? Apo tu? Kau ni, abah kau tu lah lamo dak balik. Ini nak balik. Kalu jadi besok pagi nyampe. Nah, nak dimasak yang lemak-lemak. Iyo, nak cari tadi tu ado, Maria, di sini, Maria, buat cake, Maria, dak tahu cake apo tadi tu, bolu-boluan. Biasonyo jugo meli Mek ni. Ai, sudahlah, Mek. Aku ni tahu, Mek tu sangka nak bebuatan nian tu. Supayo abah dak belari ke mano-mano. Diam bae kau, Maria. Iyo dak? Iyo, dikit banyaknyo mak itu. Abah kau tu jarang balik. Kapan jarang balik, kapan dio balik, kito njuki yang spesial. Sekali pulo meli terus. Sudahlah, Mek. Awak bebuatan galak bantet. Kau itu bantet. Oh, Mek, jangan ngomong ke aku, Mek. Dak jauh dengan abah kau, ya Allah. Aku kadang-kadang tu nyesal jugo dengan abah kau tu. Entah keturunan cak kau ini. Ujinyo aman makan, makan. Jangan ditahan-tahan. Kau lain, wong makan sering duo piring. Kau kok ngimel-ngimel di ujung, itu digawe kau. Pacar, ben nimbo banyu tu. Awak tiap pagi nimbo. Sudahlah, Maria, jadi ini ado galo bahan-bahannyo, coklat, sirup, segalo macam ini. Cuman di sini diomongke, nah, caknyo banyak gulo dio. Abah kau kan senang yang manis-manis. Cak Mek tu lah manis. Manis mut sekali manis. Sudahlah main handphone ini. Dah. Mbekke gulo situ, belakang situ dah. Gelok putih tu nah. Di mano? Gelok putih di dapur. Kau ni. Jauh ke apo dapur kito ni? Toples putih, putih. Ini tulisannyo garem. Mano yang gulo? Mame ini dah. Mek. Oh, Mek. Oh, Maria, ngapo dah? Mano gulonyo? Di mano naroknyo? Astagfirullahalazim, kau cak wong baru kan di rumah ini. Di ujung gerobok itu lah warna putih, tulisan gula. Cari dulu. Katik. Perasaan tulisannya garem. Nah, yuk, yuk, Maria. Memang sengaja Mek tulis garam supaya semutnyo dak masuk. Mek, ngapo, Maria? Ngapo? Ada maling? Jangan kuat-kuat, Mek, ngomongnya. Ngapo? Yuk, ngapo? Benar. Kayak semutnya denger.